Exercise tai kya. Changsa sak kang kya, tam plo sak kang kya, he ko di song kya. Ngut nui ma dang ya changsa che sak mtlo, osat, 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 oti uling, uling, hoza ko sie. Te sit ngo ka changsa yo, ami kemok ke chete, exercise yo chete ya song ka tangan ja. Mentai. Idai le, song ke yang chang yang te ba, hoza nang chang kemut, hoza nang a zakset ko ti achang kya, satsa ko ti achang kya, tiling ko ti achang kya, ibo ma, changsa sak ko ti hoza nang achang kya. Eko le kem, iye mikengan kya, kem changsa, chan han pak manga ju, ituku le, zakset ang kya, satsa ang kya, tiling ang kya, changsa sak ang kya, ipong pong le important. Cha sa chan chong ka han pak ma, hete kai kya. Sat ma chekap kya takot. Zangwin ma chekap kya takot. Ti ma chekap kya takot. Exercise hui ko le cha tak kya takot. Hiya la ang kemut. Cha sa chan chong kang chang the ba, hiya la ang kemut. Satsa anto le tiling anto le exercise la anto le ngo kya, sepai bu ti. Kem lang yang khanak phai phai hom changsa phan samai ngo kya. Ya sepai bu. Eko le hom e bibi le sa ling ngo na le cha sa chan chong ka chi chang hom a. E bibi sa ling ke ne Pakistan long ri pong ma yong kya yan zai na tai le hon ngo bai. China long ri pong ma yong kan pak ma yan zai na tai hon ngo bai. Eko le cha sa chan chong ka han pak chi chang. Ko le cha sa chan chong ka han pak ma, kem e, vi kha ma sho sa ka sat, ling ka ti, hiya na kuang ha dan kya, zak dan, hiya kem changsa, ami kemok le, aham le ngo kya, hiya exercise to akai kya, he bibi mok ko le chekap ke yan zai, hiya tai kemut, hiya kap pang kemut. He ko ti, cha sa chan chong ai. STF e chop sa lau nu. Cha sa chan chong kya ngan se le mai ma ma le sung le tai. Cha sa chan chong ka ngan se le sung ngan do le ani kya program e le jing ke chang. Edai le ku e ya kem cha sa chan chong kya yan pak ma kem mang sa ka ling ka ma kap ka ta kai kya. Zak den ka ma kap ka ta kai kya. Exercise hui ka ma kap ka ta kai kya. Yan zai kya mang ko ong kya. Yohan e tu ta ko na tai le. Ya a word of God. Ha chai zang ka le chang le. Idai le Yesu Krista e nzam sat lan lan sa an do lo zan mangoi le ta te. Ti lan lan ling an do lo zan mangoi le ta te. Ha chai zang ka Yohan tu no khang e lai kya. Hiya chai pha ka pha bai ti in zam mo zan mangoi bai. La ka le. Hiya chai zang ka Yohan tu no khang lai kya chai pha ka pha kap pen do le ti kem le chong oi bai. Edai le Bible ka kem e chai za sa ka za sang. Achang le che tham ka mo. Ani Bible keme chai za sa ka za sang achang chang. E khat kha le khan zu le pastor tam tang achang yang then pa lam la mi. E bo ma youth director achang tam ta yang then pa lam la mi. E bo ma nok nu e khat kha tam ta le ya Bible ka chigang ka vai le chu chu. Menchang yang wei. Ephe ma kem ta ta zan ta wei ta ka, ta ta phan mei ta ama, kem mei mei zang a yang ngo bo wei. Le kem, he bi bi ma ngo ka yang nominal Christian le nyak le. Hiya nominal Christian. Hiya tham. Hom song ka chance man tai. Song ka chance man tai. Hom e Yohan ka ma zang ma set. Yohan sat ma sa. Yohan ka sat ma sa. Yohan ka ti ma ling. Hom Yohan ka ma exercise ma la. Idai le hom song ong kya chance ma tai. Eko le ya cha song om to le kem onui ma ngo to le nau sa tu tai. Nau sa tu tai. Over tu la sa nang kya. Nau sa tu tai. Chi cha song kop the ba. He nau sa tu tai. Chi mo ngo chi van chok kya. Mi mo bala van nang kya. Eko le ye yau le kem ova. Hachai jang ka sa ando le chatai poi, hachai jang ka jakset ke chatai poi, hachai jang ka ma exercise la ke chatai poi. Hiya khanak atha chu nau. Chia sama chia so no kamo ma van chia. Chia sama chak dot tu chu kama tai chia. Chia sa kan ju mong jang chi ha ta ma hai. Eko le chi e, mi ki chem ngan poi hiya husing ching la an dong le. Nai chema tat poi hiya husing ching la an dong le. Eko le jang san chi e ma ngan, e dai le jang che tai poi tai poi kum te le ngo le. Ye, chengan ke to, chatai ke to, jangkhum to, jangwin to, haya to, bisa sui ngo kya, ya kam man te ani ke din ma, le, chawan lu tong ma khana ke, Christian khana ke van chok le, non-Christian ji van ngo ke yu yang, Christian khana ke van chok le, iko le ya khana, ya khana, cha sa chan, cha chong ke khana, ya ma la ang ya. Nang e nau pu la lai le. Zang lau ta na yem ma dat bel sai ge ya. Zang a zok ngoi na ma yong yang chang se ya bel chang ge. Ya bel la ang ge. Mana ba tang ge ya, mana ba nang ge ya. Zang sa ngoi ko le kat ka wan wang mo ma wan. Zang sa ba no ne san na ka ko ta na ka mo ma wan. Zang pu ni ngoi ko le su pu sa pai la ma chang. Kana. Onui ko yo ma che. Hiya lai lai le ani kem Christian che phana sa chong tu ku hele tai le. Eko le hom jangwin ni jep kama pomo sai ka lai lai le jangwin jep kama. Hele jangwin to panalo ka lai lai le hom no ta sa February 16 yang hai ba hom no nu sa lo ong kya. Atha jangwin ni jep ko le pum chak lai phao tu ku azok dau poi. Hiya lai lai le February 16 mati ayong ngo hom boi bua. February 16 a chem van chonu o dia. Hemati ayong ngo hom pu Christian bua ti. He ko ya ta ta tu ngo chu jip sa zo kya February 16 mati zong kya. Ya khanaka ya malai. Yo ma leng ka. Yowana chok le pulpit ma tam nga chu mong mai zong dan ka ma ka. Chai ma ngau e ko le iya khana. Tale le ling chip ling sia asia ka di ando le chong ni chang du kem sa kya nu wan ke ma. Ku samai pi nang samai pu le pang. Wai a zai dau ko ti. I bi bi ma lik lik lap lap le yang kang di de dong ko yang chang yang then de ba. Utu ku mai se. Yovan Yesu Krista bare ma nang to Yovan Yesu Krista ka ka kan ge testimony aka angau ka ma khang o wa khanak Yovan ata hai kya haya ta tai kya. Haya ta tai kya. Owa ya apai le nang mi e sala pau le. Owa ya apai le nang mi e thup la pau le le chu chang la dei cha. Hele chu ngau la dei cha. Edai le nang cha sa ma ma song song kya haya praktik hai.